Ассаламу алейкум, акай. Алейкум салам, хош келдинъ сен де. Сав болынъыз. Сиздинъ атынъыз не, калай? Меним атым Абдулкадир. Кулкадир? Абдулкадир. Биз сизге Дагестаннан, Русиядан уьйкен салам аькелдик, савлай ногайлардан. Хош келдинъиз, сав болынъыз, бар болынъыз. Сиз бу авылда тувгансыз ба? Мен бу авылда тувдым. Мен 50 сенеден бери бу ердемен. Яни 30 сенеден бери де Голландиядаман мен. Мен шу анда изинге келдим. А сиз Голландияда турасыз ба аьли? Мен Голландияда тураман. А, анъладым, анъладым. Аха. Мен шимди изиндемен. Голландияда коьп пе ногайлар? Бар, меним эки тане йиеним сизбен берабер топ ойнады. Топ ойнады, шу чемпион болды. Арканда биреви, йиеним биреви. Голландиядан келип кой биз. Сиз Голландиядан ба? Салам болсын ата юртка. Ата юртка, Русия, Дагестан ногайларга бир-эки соьз айт. Валла, бизлер Ногайша. сизинъ шеймен шарт шей деди, атады. Иншалла, эпимизбен танышаякпыз, шей этеекпиз. Биз сизлерди сагынып юрмиз. Иншалла. Иншалла. Сага неше яс? Токта, кашпа. Ха? Неше яс сага? Не? Ясынъ неше? Ясым? Ха, ясым 19. 19. Сен яс экенсинъ. Машалла. Мен Голландия ногай туьрклери геншлик коллары башкан. Голландияда мен ногай деп юресиз бе, коькирек керип? Таби жаным, сиз татар дегенде, мен татар тувылман, мен ногайман деймен. Машалла, машалла. Яни ногай тили конушкан ногаймыз биз. Машалла. Ногай деп гурурланасыз. Ногай демеге тарыу яшама. Таби, ногай деген бир айрыжалык. Бу ногай туьрклерден илк шейлер, яни келгенлерден. Эркеске кысмет болмас шу ногайлык. Таби. Ногай кысмет болмас. Анав мави болган да, о да меним йиеним. Бак, туьнегуьн сизбен берабер